كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта, 872-нчи гьадисде, Сагьл бин Саъд радияллагьу ангьу къала: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الاستئذان من أجل البصر. Изну талап этмекни Аллагьу Таала себебин айта тура. Эсгердик чи баягъы биз, яшыкъны телефонуна снимать этеген нечик бола. Изну талап этмекни Аллагьу Таала бизге борч этди. Суннат тюгюл о, борч. Желательный деген зат тюгюл. Изну талап этмек борч. Биревню уьюне гиргенче изну талап этмек болду من أجل البصر. Гёз булан адам къарамасын ичиндеги затгъа деп айтып. متفق عليه. Шолай билмеген адам буса, шогъар англатма герек. О биле-биле туруп гире буса, ачувланма герек. Амма шо вакътиде токътамай буса, тюртюп гёзюн чыгъарсанг да, яда бир зат булан уруп къойсанг да, къара, гёзюн чыгъармакъ лап да уллу зат адамгъа. Эки де гёзюн чыгъарсанг, адамны оьлтюргендей йимик боласан почти. Шунча къадар уллу зат. Яда гёзюн чыгъармай бусанг да, шолай гире адамгъа арив бир токъмакъ урсанг да, гюнагь ёкъ. Гюнагь ёкъ, билемисиз? Адамгъа урмакъ динибизде нечик яман затдыр. Ярайгъыз да, бир затсыз, багьанасыз уруп къоймагъа. Уруп къойсанг да, сагъа гюнагь ёкъ шонда. Только биз гечгенлеге урмайбыз, гечгенлеге сыжа. Амма булай изну алмай гирген адамгъа, гёзю булан ичиндеги затгъа къарагъан адамгъа уруп къойсанг да токъмакъ булан, бир де гюнагь ёкъ. Тутуп гёзюн чыгъарсанг да, шариат суд болса да, шогъар гёзюн чыгъардынг, 50 тюе бер деп бирев де айтып болмай. О адамгъа айтажакъ: «Дагъы этмежек, этме шо затны, битди». Дагъы гезик о къарамай чи, не билейим, километр айрылыкъ чыгъар, ярай бу гелме гелир. Аллагь сакъласын. Гёресен, динибизде бир-бирибизге бир енгиллик болгъан да, бир-бирибизге жёстко бар чы. Эдепге бакъгъан якъда, гишини гьакъына бакъгъан якъда о оюн ёкъ онда. Субгьаналлагь.